तो जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। आज हरे तीजा और तीजा में मोर बुआ मन आए हे। जय जोहार कहा। जय जोहार। तो संगवारी हो, आप मन ला तीजा के बहुत बहुत बधाई हो। और आज करू भात भी हरे, तो मैं हा बनात हों अपन बुआ मन बर करू भात, मतलब करेला के सब्जी। तो चलो बनाथन करेला के सब्जी, बने रहो व्लॉग मा। संगवारी हो, ए हरे प्याज, फोरन कथन जेला हमन हा, मिर्चा, लहसुन में सब डरा हे। ए हरे करेला और ए हरे टमाटर की सब्जी। संगवारी हो, ये देख सकथो, मैं अभी करेला की सब्जी बनावत हंव। तो चलो संगवारी हो, देखो मैं करेला की सब्जी कैसे बनात हंव। एती हरे हमर चूल्हा, हमन चूल्हा में खाना बनाथन संगवारी हो, काबर कि हमन गाँव से हरन। तो चलो बने रहो व्लॉग में संगवारी हो। चलो मोला दिखा। तो संगवारी हो, मैं बनावत हंव करेला की सब्जी और एती देख सकथो। चलो देखा पास में खड़े होकर। चलो मोटिंग कर। तो संगवारी हो, कौन कौन ला खाना है करेला की सब्जी, कमेंट करके जरूर बताओ। तो चलो मैं बनावत हंव करेला की सब्जी। संगवारी हो, ए हरे फोरन, अभी मैं फोरन डारत हंव। ओकर बाद डालहूँ मैं हा करेला। तो देखो करेला डालथन। संगवारी हो, ए हरे करेला, करेला ला मैं धोए बर रखे रहे हंव और अभी मैं हा अलग से ढकनी मा निकाल देवत हंव, ताकि पानी झटे एखर। और संगवारी हो, अब डारथन करेला ला। अभी हरे करेला के पारी। तो संगवारी हो, एती करेला ला अच्छा से भूंजना है देख, जैसे कि मैं हा भूंजत हंव संगवारी हो। बहुत अच्छा से भूंजना है संगवारी हो करेला ला, जब तक ओकर करूपना दूर न हो जाए। तो मैं हा भूंजत हंव, देखो कैसे भूंजथंव मैं हा। तो संगवारी हो, करेला कुछ ऐसे हद तक लाल होना चाहिए, जहाँ ओकर करवाहटपन दूर हो सके। और मैं हा बहुत टाइम से भूनत हंव, लगभग 20-25 मिनट हो गे संगवारी हो, काबर कि करेला के जो करवाहट रहिथे, ओला दूर करे बर ना थोड़ा टाइम लगथे भूने बर। और अभी मैं हा करेला के साथ डारत हंव, कुंदरू ला डारत हंव संगवारी हो। संगवारी हो, मैं हा कुंदरू ला डारत हंव, काबर कि करेला के मात्रा थोड़ा से कम रहिस हे बे। तो चलो देखो, कुंदरू ला भूनना है अभी अच्छा से। तो संगवारी हो, कते कते साइड काकर काकर घर चूल्हा से खाना बनाथो, मोला कमेंट करके जरूर बताओ संगवारी हो। और एती करेला और कुंदरू दोनों मिक्स हो गे संगवारी हो, जेला मैं हा हल्का हल्का आंच में भूंजत हंव संगवारी हो। तो चलो करेला और कुंदरू ला भूंजथन संगवारी हो, तो बने रहो व्लॉग मा। तो संगवारी हो, अभी हमन डारबो टमाटर। हमर सब्जी भुंजा गे। संगवारी हो, अभी मैं हा डारत हंव टमाटर। अभी लगभग हमर सब्जी भुंजा गे और मैं हा डारत हंव अभी टमाटर। संगवारी हो, एकर बाद डालहूँ मैं हा मसाला। संगवारी हो, ये हरे मोर मसाला और मैं हा अभी मसाला ला डारत हंव संगवारी हो, एती देख सकथव। तो संगवारी हो, मैं टमाटर और मसाला डाल रहे हों संगवारी हो। और ये पकड़े हों मोर हाथ मा हेबे अभी झारा, और झारा कथन संगवारी हो, मने छत्तीसगढ़ी में, आप मन के कोती का कहिथो, मोर कमेंट में बताओ संगवारी हो। और एला चलो अब अच्छा से मिक्स कर लेना है संगवारी हो, भून लेना है। टमाटर ला भी अच्छा से भून लेना है संगवारी हो, मिक्स कर लेना है अच्छा से। तो मैं हा भूंजत रहे हूँ करेला और कुंदरू ला, और मैं हा डाल रहे हूँ मसाला वसाला, हर चीज डाल रहे हूँ। और मोर सब्जी जो हेबे अभी कुछ ऐसे हेबे। मसाला डाले के बाद कुछ फाइनल रंग इस टाइप के ऐसे संगवारी हो, और मैं थोड़ा सा पानी भी डाल ले हूँ, है ना। ओकर बाद एती देख सकथो मोर हालत, पूरा पसीना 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 हो गे संगवारी हो, मैं का ही बताऊँ। काहे कि मैं हा चूल्हा से खाना बनाथों संगवारी हो, और एमे थोड़ा सा टाइम लगथे, और गैस में बहुत कम बनाथन संगवारी हो हमन हा। हमन ज्यादातर चूल्हा में बनाथन, तो पसीना पसीना तो होए ला पड़थे ना मोर भाई और बहिनी। तो संगवारी हो बने रहो, थोड़ा टाइम अउ, तहान मोर सब्जी। तो संगवारी हो, ये हरे धनिया पत्ता, जेला मैं पानी मा डाल दे हूँ, एला धोवत हूँ। और एला मैं हा डालहूँ अभी सब्जी मा संगवारी हो। तो देखो। तो संगवारी हो, जेकर आप मन ला बहुत टाइम से इंतजार रहिस हे, फाइनली वो घड़ी आ गे हे और बन गे हे मोर सब्जी। तो टन टन संगवारी हो, देख सकथो मोर बन गे हे प्यारा से कुंदरू और करेला के सब्जी। तो कौन कौन ला खाना है संगवारी हो, कमेंट करके जरूर बताओ। आवा जाहो मोर घर खाए बर। तो संगवारी हो, ये देख सकथो, ये आप मन के लिए हरे खाना, कैसे दिखत हे। वो हरे करेला और कुंदरू के सब्जी संगवारी हो, जेला मैं बनाय हों, प्लस ओकर संग में दाल भी बनाय रहे हों, काबर कि सब्जी बहुत कम रहिस हे और हमन फैमिली थोड़ा से ज्यादा हन संगवारी हो। तो एला मैं हा आप मन के लिए लेके आय हों संगवारी हो, खा के बताओ कि कैसे लगिस हे करेला और कुंदरू के सब्जी हा संगवारी हो। और एती मैं भी खाने वाला हूँ संगवारी हो, मैं भी बतावत हंव खा के कि टेस्ट कैसे है। आप मन भी बताओ संगवारी हो खा के कि टेस्ट कैसे बने। तो संगवारी हो, आज की वीडियो इचे तक, तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। मिलथन अगला वीडियो मा।